Hey, Raghu kai. Hello guys. Abín de kabidan. Ngom nolu ayanam rogu. Jote tote dogela hagu. Gyandip, Gyandip, মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ। দপ্পু, আহিনা Doppu. Thank you, জ্ঞানদীপ ভাই, বহুত বহুত ধন্যবাদ থাকিল। বহুত বঢ়িয়া, বহুত, বহুত। Hey guys, Biswajit Vlog YouTube channel sopé appíngém kumrígsudungku. Odokké silo dumsém kadupé nolu ajak tokolang kamka. Karon longkopakké cinema abangko shooting nadungkolo, kampon kongolu cinema édém nolu tu coming soon padagai. Mane cinema édém shooting nadungkolo longkopakké dumsém sebla malam malo septo kapidan, বাৰু জনাই lakangkela. Odokké silo বিশেষ এটা জেগাত যাম। Sikarighat gíyé, kapil gíyéji luldung supak nolum appíngém lungabipé, lambébo videom aru mola mola gíyé. Sikarighat আচলতে Deba Bhai Vlog, bíkké আজি birthday, bí ngoluk Dergaon area-re Sikarighat-ot party এটা invite কৰিছে, sodok légang ngolu supak gípénam idung, ngok লগল Birbol bí lennadung, tokal dung bí, bítu সদায় ধৰি ngok video-ত আগতেও পাই থাকে bím. Aipé dari dak bím, tokal lupénam pida, sodokké supak okké bike ready, supak sodokké lambébok video aromboyé, sodokké Sikarighatbo gutil dutok, katil dutok kan nolu, bola videodém aromboyé. Supak already ngolu Dudang pídakbong, Dudang sok ampeng ngolu gídak ido, ngolukké Sikarighat dugsekdana Dergaon koké apa gímaboyé. Dudang sok píla idotu ngolukké supak কি বনাইছে, পুলিচ থানা বনাই আছে। এটা গেট ধুনীয়াকৈ সজাইছে। Finally ngolu No Sapori duglennan dolo sok pídakbong Bukurang dolung. Bukurang dolung, imas No Sapori মাজত দলং abangko dung. এইটো লিখা আছে যে মই আপোনালোকৰ সম্পদ। এতিয়া supak Deba Bhai Vlog, bím ngo supak gift abangko bombidak, ngo bolopak kuligel lengkanyé. Jihetu bíkké aji birthday, nolum koipakké lupén abang ngo mitpan sulung. Odokké supak ngo giftdém bolopak nolum lengkanyé. Supak ngolu ido ajak nolum lengkanbidung. Kenekua views back camera igel lengkanbipé. No Sapori dolung gílenyébong. Okay, katil dutoka, olo aku Sikarighat dolo ríksulangkupé. Finally, Sikarighat pídakbong, odokké supak bike-ém olop bomnamang, খৰালি yém bomnadak, supak omoiso bomnamang, সেইকাৰণে বাইকখন ইয়াতে থৈ যাম আৰু আগত দেখুৱাই থাকিম। Bom বাৰিষা, বাৰিষা। Supak idokké আছে, supak gate sokké katoka. Idokké olop bomnamabong, jutém íntung pítgel gíb লাগে, লগতে দেৱ ভাইক ইয়াতে লগ পাইছোঁ। উপায় নাই, কেনেকুৱা লাগিছে? লগতে আচ্ছা, ইদিনা টিকাৰও উচা উচা না, আমি মধুৰও টিকাৰও উচা লংকান দো না, মানে সমস্যাই বাধ্য কৰাইছে। কৰাইছে। অ'কে, চ', happy birthday. থেংক ইউ। গিলা একদম বহুত বহুত ভাল লাগিছে। Sikarighatso supak বাৰিষা omoiso kapil dudakji. I like it. Hey, Mister Bomdu bon. Star. Baideu, baideu lapang kepedu. ডেকৰেশ্যন দায়িত্ব। Balloon-ém modora do. Odokké ডেকৰেশ্যনৰ কাৰণে চবেই সহযোগ কৰি আছে, ডেকৰেশ্যন বনাই ladung appíngé. বাইদেউ bulupak, odokké ছাৰ bulupak. আৰু বীৰবলেও এতিয়া আহি পাইছে। লগত দেৱ ভাই ভ্লগ বাৰ্থডে ইয়াতে উইচ কৰিব। এ ভাই, কি মাৰিছা? Finally, Sikarighatso Deba da, happy birthday. Thank you, ব্ৰ'। পিছত মই উইচ কৰিম। আচ্ছা। কিছু ডেকৰেশ্যন কৰি আছে, bolo ngo উইচ কৰিম। পৰকটা কেনেকুৱা, ইউটিউবৰ লগত 10K হ'ল। আচ্ছা। কেনেকুৱা লাগিছে supak? মই লক্ষণৰ পাকটো বহুত এডভান্সত গৈ আছে নিচিনা লাগিছে। চ', Biswajit koropé asi tang saglígdung ngok birthday-to so gíjunka adun sunama. Odokké ngok viewers sémsin, ngok appíng koropé asi tang saglígdung je Deba Bhai Vlog sém অতি সোনকালে nolu 10,000-ko subscribe idopé. Odokké so Kangponko gurung, Gyandip gurung, odokké dolum noluk sok kedeg asina wanam de royam new juta. Mípé miljulila, mípé chidoro pa aikang kanna milil duladopé. Bík te ayangko bík te তাৰে কামনা কৰোঁ। গাইজ, মই দেৱৰ কাৰণে নতুন চু আনি দিছোঁ, 3000 দি। Gagot po tang no. গাগত মানে ডাইৰেক্ট আনিছোঁ। Odokké ৰ'বা ব্ৰ'। ব্ৰ', odokké জ্ঞানদীপ, এতিয়া নতুন শ্বৰ্ট মুভিত মেইন kop laldung, কেনেকুৱা মনটো এতিয়া, কেনেকুৱা লাগি আছে? মই আগতো দুটা তিনিটামান অফিচিয়েলি ভিডিঅ' কৰিছোঁ আৰু শ্বৰ্ট ভিডিঅ' ফাৰ্ষ্ট টাইম। এক্সাইটেড আছিলোঁ, চ' কৰিলোঁ, বহুত ভাল লাগিছে। আৰু আমাৰ ডাইৰেক্টৰ কিবা দেৱদাই কৰিছে, চ' দেৱদাই ডাইৰেক্টৰ। ইমান ৰোমাণ্টিক আছে, মানে কি ইমোচনটো বহুত পাব মানে। চিনেমাটোক আমি নকওঁ, মুভিটোক আমি। অ, শ্বিলং ngok ladil no. এনেকে টাইপৰ আছে মানে। অ, video dang mo Bruce Lee lam no, bro, permission. Odokké kamporko logot. No, ন', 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 ন'। কাম নহ'ল, কিয় বুক পৰব কিয় কৰে? Permission সি মোক বহুত মৰম কৰে আৰু দাদাকো মৰম কৰে। আমি সদায় মৰমত থাকোঁ। সবে একেলগে মিলি থাকোঁ। ইদিনা কন্টেকে আহিব, কন্টেকে আহিব, অহংকাৰী কৰি কি লাভ আছে? Oi, odokké bro, ngom araito, ngok bike dém, bike dém dukkoto, aibo dukkoto, ngok dukkolatoma. Ekdom ngok ma. Odokké supak ngolu আকৌ মানে দেৱদাকে বাৰ্থডেৰ কাৰণে আৰু যোগাৰ পাতিম আৰু langkap kitak it asisam singkopayé. Sandal jola jola kitak, আচলতে ngok sandal ma, অলপ কাম jihok ekjurko gabomna kitak, Deboda bulu. Kampon ko এইটো যে thiro asisam singko para. এতিয়া kabege ৰূপ হ'ব। গাড়ী চলাইছে এই ব্ৰ', আৰু দেৱদা আগত বহি আছে। আৰু কাম্পন ko পিছত বহিছোঁ এইকাৰণে। Odokké supak Dergaonlo ngolu okai lai ka toka একদম langkan bilat ma. আপেল, আঙুৰ। আপেল, আঙুৰ। আৰু আজিনে, আজিনে। আজিনে। Supak odokké Dergaon gígé langolo supak cake-ém bomdagkung, idé apuko, idé apuko. Bík silok birthday mang লগত আৰু 10K dok subscribe. Subscribe dok kamsin celebration. একেও celebration idung. Finally, Sikari Ghat so supak Deba Bhai vlog bíkké supak gatsan 10,000. 10,000 subscriber লগতে আৰু bíkké birthday, happy birthday লগতে। Silo aipé mé:pona asin, ngok জন্মদিন। Okay. Sosin aru mé:pona ako ma ngoluk Hiron sir bulu no kapung kangkin, okay, okay, sir. Gana sing ngolum dagdung surung ngok birthday to, ngolum ashirbad binam légang so gídung. Odokké ngok appíng ajon, appíng kolok ngok asinang souraya. Kédík ayadung nolu, so dil o aidung. So mane lupé agom kama pé idung, nolum ka:la pura excited. Okay, so supak বেছি দেৰি gémabo, cake dém gat. Okay, so সৰু এটা পাৰ্টি, odokké. So, koyasi luka Sosin luru 10K, sé 10K cake dém Subhom, Bitu, Shyam, Bhaskar, Simonto, Nivedita bulu pastang kone sé milige bitak. Odokké so bulu pura special thanks. Idik moro. Welcome. Okay, mupa ayatél dulang roya.Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Deboda, 10K subscribe, congratulations. Oi, congratulations. হেই, মজা। দেৱকে silo 15 বছৰ কি কাম দা। আপুনি মাছি নাছি আছে। মজা। Appíngé asinang seglék toka, aru édémípé alo tok Deba Bhai vlog ma, aru bí mokai tayang o. Supak Deboda, odokké birthday এতিয়া কেক কাটা হ'ল, odokké Deboda. জন্মদিনৰ বিশেষ, thank you, thank you. আহিলোঁ, odokké শুভেচ্ছা জনালোঁ। So, Biswajit koropa, thank you. Sé নিমন্ত্ৰণ ৰক্ষা কৰিছে, ngok সৰুকৈ ai, sé small birthday lo বুলি ten kang, mupa royam pa ashirbad bilak, sé mupa mili juli du:la dak ko, ostik bilak royam pa ainé kam, omas léga ainé kamko bera dak ko, ashirbadko bilak তাৰে কামনা কৰিছোঁ। Okay, lékoda thanks. Okay, channel dém anuko aru like, comment, share, subscribe bilak, mupa nolum ainé video biyé. Édémípé ngolu একেলগে কাম কৰোঁ। Appíng ayalangka, দেৱদাম যিমান মৰম কৰে, ngompak এনেকে মৰম কৰিব সকলোৱে, এই আশাৰে। Odokké party madi da ngolu amui pa ajauko, siku ngolu ajak tension bito soto. দেৱা ভাই ব্লগৰ দ্বাৰা আজি ফুল এনজয় কৰিছোঁ। Kayumdag. Odokké supak ngolukké already party dola ফিনিচিং হৈ গ'ল। Odokké silokké চিকাৰীঘাট ইয়াৰ যিটো দেৱা ভাই ব্লগে পাৰ্টি খুৱালে, আপুনক সহযোগিতা কৰিলে, দাদা নাম। নমস্কাৰ। নামটো কওক। মোৰ নাম লক্ষণ দাস। লক্ষণ দাস? লক্ষণ দাস। লক্ষণ দাস। ঘৰ? ঘৰ জৰাগুৰি। Joraguri, odokké appíng ambu ohaila ngobém ngok ফালৰ পৰা থেংক ইউ জনাইছোঁ।